Buenos días. Amigo, chkuch'tik Coca-Cola, Fanta, o sea, Pepsi. Kasi realmente chak kuch'tike. Gas. Puro gas. Mixteado ta puro azúcar. Parece miel, está. Porque, ¿verdad? Viene a Coca-Cola. Usted vieja. Coca-Cola, Fanta, Sprite. K'alal ta smakinailes, k'alal ta stsob sba li gas, azúcar, chkiktik jun sabor ich'be. Spas ta refresco, entonces chkuch'tike, ts'aba k'el. Tzan orita li gases, spas ta mixtear, k'el. Entonces salía, ya se va, vale. K'el ta yan. Li xlo', vale. Ah, casi bien. Entonces, que lavan igual que el flor. Vi chule. Ta jk'antik Coca-Cola. Orita ch'abal xa conectado, xa xlek' lo' pli'. Coca, Sprite. Orita jsubtik lek, lo que jsubtik skotol. Entonces puro gas, spas ta mixtear. Ah, o sea, porque la fácil desconectar este, k'el. Entonces, vo'otik k'usi chkuch'tik veneno. Puro veneno. Por otro cojo. Y sok xa.